Ĩ. Ndũmine. Timu, ũkw'a kĩtheka, yu ona ngethĩa ingĩ nĩnalikya kĩongo. Nĩ vavu ĩndĩ vaũlikywa? Ala wĩwĩsĩ vana ĩ, vololou, vaseo. Nalikya kĩongo. Vandũ vaseo. Yes. Vololou, vatheu. Yes. Na neta. Ĩndĩ nĩneewie mũyo. Ĩndĩ nĩ vavu vekwĩtwa kochuvu wa mbocho. Ai, na nasyoka ĩtina ũu nasisya. Nethĩa mwana ũyũ ĩtina yũkĩlĩte ũu. Ĩ, ĩthimanĩte amaũ nesa. Ĩndĩ nĩneewie mũyo. Mina naku nĩndamanya ngethela ata. Mina nĩndamanya ngethela ata. Kĩthekanĩ? Ũlikĩtye kĩongo kĩthekanĩ na ũyĩta. Mwana, ona ngethĩa ingĩ nalikya. Kyaũ ĩndĩ? Kĩongo. Pa. Vau. Kĩongo kĩlikywa vakũ? Nĩnalikisye kĩongo kyonthe. Vala nĩsĩ valikawa kĩongo mũndũ aketa nĩ vau ndĩlikyani ya kaikoni ndwĩta kĩthũivu ĩtino. Aye. Ata twaombelwa suvu ndĩlikyani. Nye naĩ kĩthekanĩ. Nasi ndiakũtavya. Natavya na yaiyo kunĩkĩlaa mwaitũ majuga. Waki mwa mumetho. Aye. Ese misiene me tabia yae. Kuna zuma. Akimega. Laiva sama mara. Takeva. Ya nyonyi. Mwana ayo monde. Kuna mena tulija. Nawisi. Twĩthaa twĩ atũnini twa. Oh, kaile ka mbavu. Ndikola mwana wa mwaitũ atemwa malenge na mindo. Na akelo. Maya kaile. Ndaumala kuiye tetina. Mwana wakile nakonge yo kunekela. Nawezi maisi acha mwa etha na expect ya mũndũ. We, akili yake ĩthava malengene. Atemwa. Kĩkĩ vyũ. Ĩĩ, ona no Ngai. Kũ sura yaku yanangĩkĩie. Vyũ. Ĩndĩ wavya nĩ supu wa malenge we. Ona no ta we ũnathithanga nũndũ keka waĩ mũvyũ. No ta ĩ, nĩwĩsĩ malenge.